ግብረ ሕማማት ዘዕለተ ሆሳዕና። ሃይማኖተ አበው ይቤሉ 12 ሐዋርያት ወጳውሎስ ወያዕቆብ እኁሁ ለእግዚእነ ወሰብዐቱ ዲያቆናት 72 አርድእት በዲድስቅልያ በእንተ ርትዕት ሃይማኖት ወቅድስት ሥላሴ ዘሰበኩ ለነ በጽድቅ ሐዋርያት። ንሕነኒ ደቂቀ እግዚአብሔር ወውሉደ ሰላም ንሰብክ ዘንተ ቃለ ቅዱሰ ለእለ ይትኤዘዙ በርትዕ። ነአምን በአሐዱ አምላክ ገባሬ ኵሉ ፍጥረት አብ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ እስመ አልቦ ውስተ ህላዌሁ አመክንዮ በከመ አቅደምነ ነጊረ። አላ ባሕቲቱ ህልው በኵሉ መዋዕል ወአልቦቱ ጥንት ወኢተፍጻሜት ወቦቱ ብርሃን ዘኢይጠፍእ ወአልቦ ዘይክል ቀሪበ ኀቤሁ። ኢኮነ ክልኤተ ወኢሠለስተ ወኢይትዌሰክ፣ አላ አሐዱ ውእቱ ባሕቲቱ ዘይነብር ለዓለም እስመ ኢኮነ ስውረ ዘኢይትአመር ዳእሙ ጥዩቀ አእመርናሁ በኦሪት ወበነቢያት ከመ ውእቱ አኃዜ ኵሉ ወሥሉጥ ላዕለ ኵሉ ፍጥረት። አሐዱ እግዚአብሔር አብ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተወልደ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም ወልድ ዋሕድ ዘዕሩይ ምስሌሁ ገባሬ ኵሉ ሰራዊት ወሢመታት ወሥልጣናት ዘሠምረ ይኩን ሰብአ በደኃሪ መዋዕል ወነሥአ ሥጋ እማርያም እምቅድስት ድንግል ዘእንበለ ዘርአ ብእሲ ወተሐፅነ ከመ ሰብእ ዘእንበለ ኃጢአት ወአበሳ ወአልቦ ጕሕሉት ውስተ አፉሁ ወእምዝ ሐመ። ዝማሬ ዘሆሳዕና ግዕዝ ወዕዝል። ሑሩ በልዎ ለእገሌ ይቤለከ ሊቅ አይቴአ ጽርሑ ኀበ እገብር ፋሲካ ምስለ አርዳእየ። አይቴአ ጽርሑ ኀበ እገብር ፋሲካ ምስለ እሊአየ። አይቴአ ጽርሑ ኀበ እገብር ፋሲካ ምስለ ሐዋርያትየ። ውእቱ ያርእየክሙ ጽርሐ ንጹሐ ርሱየ ወሥርግወ በህየ እገብር ፋሲካ። ዘበልዐ ሥጋየ በህየ እገብር ፋሲካ ወሰትየ ደምየ በህየ እገብር ፋሲካ። እስመ ዝንቱ ኅብስት ዘእሁበክሙ አነ ለሕይወት ውእቱ፣ እስመ ዝንቱ ጽዋዕ ዘእሜጥወክሙ አነ ለመድኃኒት ውእቱ፣ በከመ ፈነወኒ አቡየ ከማሁ አነኒ እገብር ፋሲካ። ወእምድኅረ ተፈጸመ ጸሎተ ቅዳሴ ዘቍርባን ይንበሩ ኵሉ ሕዝብ በማእዝነ ቤተ ክርስቲያን ዘቅድስት ወይቁሙ ሰብዐቱ ካህናት እለ ውስተ መሥዋዕት መንገለ ምሥራቅ ውስተ ቅኔ ማሕሌት። ይዲ በዜማ ዕዝል ተንሥኡ ለጸሎት። ይሕ እግዚኦ ተሣሃለነ። ይካ ምስለ ኵልክሙ። ይሕ ምስለ መንፈስከ። ይካ ወካዕበ ናስተበቍዕ ዘኵሎ ይእኅዝ እግዚአብሔር አብ ለእግዚእ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚአ ሕያዋን ወሕይወተ ሙታን ተስፋ ቅቡጻን ረዳኤ ምንዱባን ወመንጽሔ ኃጥኣን ዘሞተ አጽራዕከ ወማእሰረ ሰይጣን በቲከከ ሕይወተ ለትዝምደ ሰብእ ጸጎከ። ኀቤከ ንስእል ወናስተበቍዕ ዘኢትመውት ለዓለመ ዓለም ዘመዝገበ ሕይወት ኀቤከ ውእቱ በእንተ እለ ኖሙ ወበሃይማኖት አዕረፉ አበው ቀደምት ሊቃነ ጳጳሳት፣ ጳጳሳት ወኤጲስቆጶሳት፣ ቀሳውስት ወዲያቆናት፣ አናጕንስጢስ ወመዘምራን፣ ደናግል ወመነኮሳት ወመዓስባት ወሕፃናት እቤራት ወእጓለ ማውታ በእንተ ነፍሳተ ምእመናን ወበእንተ ኵሎሙ እለ ሀለዉ ዝየ ወውስተ ዝ መካን ዘአንተ ጸዋዕከ እምውስተ ሕዝብከ በጽድቅ ወበርትዕ። አዕርፍ ነፍሶሙ ውስተ መካን ሥዑር ኀበ ማየ ዕረፍት ውስተ ሕፅነ አብርሃም ይስሐቅ ወያዕቆብ በእንተ ነፍሰ ክርስቲያን ዘለዕረፍት ሥልጣን ቦቱ እግዚአብሔር አምላክነ። ይዲ ጸልዩ በእንተ እለ ኖሙ አበዊነ ሊቃነ ጳጳሳት ወአበዊነ ኤጲስቆጶሳት ወአበዊነ ቀሳውስት ወአኃዊነ ዲያቆናት ወአበዊነ መነኮሳት ወአኃዊነ ሕዝባውያን ወአኃቲነ አንስት ከመ ያዕርፍ እግዚእ ነፍሳቲሆሙ በሰላም ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ይሕ መሐራ እግዚኦ ለነፍሰ ክርስቲያን ወመሐሮሙ ለኩሎሙ አግብርቲከ ወአእማቲከ። ይካ እግዚአብሔር ዘኩሎ ትእኅዝ ንስእለከ ወናስተበቁዓከ ነፍሳተ አግብርቲከ ወአእማቲከ በእንተ እለ ኖሙ ወበሃይማኖት አዕረፉ አበው ቀደምት ሊቃነ ጳጳሳት፣ ጳጳሳት፣ ኤጲስቆጶሳት፣ ቀሳውስት ወዲያቆናት፣ አናጉንስጢስ ወመዘምራን፣ ደናግል ወመነኮሳት ወመዓስባት ወሕፃናት፣ እቤራት ወእጓለ ማውታ ወበእንተ ነፍሳተ ክርስቲያን ወመሐሮሙ ለኩሎሙ አግብርቲከ ወአእማቲከ ወበእንተ ኩሎሙ እለ ዝየ ሀለዉ ዘአንተ ጸዋዕከ እምውስተ ሕዝብከ በጽድቅ ወበርትዕ ሕፅን ነፍሶሙ ውስተ መካን ሥዑር ኀበ ማየ ዕረፍት ውስተ ሕፅነ አብርሃም ይስሐቅ ወያዕቆብ ውስተ ገነተ ትፍሥሕት በመራሕያነ ብርሃን መላእክቲከ። ደምር ነፍሳቲሆሙ ምስለ ቅዱሳኒከ ውስተ ዘለዓለም ማኅደርከ። ወሥጋሆሙኒ አንሥእ በዕለት እንተ ባቲ ሠራዕከ በከመ ቅዱስ ወቡሩክ ዘኢይትሔሰው ተስፋከ ዘበሰማያት መንግሥትከ። መሐራ እግዚኦ ለነፍሰ ገብርከ ወመሐሮሙ ለኩሎሙ አግብርቲከ ወአእማቲከ። ይካ እስመ አልቦሙ ለአግብርቲከ ሞት አላ ፍልሰት። ወለእመቦ ዘአበሱ ወዘተሰወሮሙ ሕገ ሰብእ አናሕሲ ሎሙ እስመ ኄር ወመፍቀሬ ሰብእ አንተ እግዚአብሔር እስመ አልቦ ንጹሕ እምርስሐት በቅድሜከ ወለእመኒ አሐተ ሰዓተ ሐይዉ በዲበ ምድር። ማኅለፍታተ ነፍሶሙ ግዑዘ ዘእንበለ ክልአት ሀቦሙ ወዘእንበለ ህመሜ አንተ ጸጉ። መንፈሰ ናዛዜ ወመናህየ ለሰብኦሙ ፈኑ፣ ናዝዞሙ ወአስተፍሥሖሙ በአሐዱ ወልድከ ዘቦቱ ለከ ምስሌሁ ወምስለ ቅዱስ መንፈስ ስብሐት ወእኂዝ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ይካ ሰላመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ወፍቅረ እግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ወሞገሰ መስቀሉ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢይርሐቅ እማእከሌየ ወእማእከሌክሙ እስከ ለዓለመ ዓለም። ይሕ አሜን። ይካ እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ። ሕዝብኒ ይሰጠዉ ዘንተ እስከ ይፌጽሙ 41 ጊዜ። ይዲ አትሕቱ ርእሰክሙ ለእግዚአብሔር በፍርሃት። ሕዝብኒ እለ ሀለዉ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ኩሎሙ ያድንኑ ርእሶሙ። ይካ አንተ ውእቱ ዘአጽነንከ ሰማያተ ወወረድከ ኀቤነ ወተሰባእከ በእንተ ውሉደ ሰብእ። አንተ ውእቱ ዘትነብር ዲበ ኪሩቤል ወሱራፌል ወትሬኢ ትሑታነ። ወይእዜኒ እግዚኦ እስመ ናሌዕል አዕይንተ አልባቢነ ኀቤከ ስረይ ለነ ኃጣውኢነ ወአድኅን ነፍሳተነ እሙስና። ንሰግድ ለኂሩትከ ማኅየዊት ወናስተበቁዕ ኀቤከ ከመ ተሀበነ ሰላመ እስመ ኩሎ ወሀብከነ ወኢነአምር ባዕደ አምላከ ዘእንበለ ስምከ ቅዱስ። ሚጠነ እግዚኦ ውስተ ፍኖትከ ቅዱስ ወአእምሮ ዚአከ። ርድአነ ንትቀነይ ለከ፣ በጽላሎተ ክነፊከ ክድነነ ምስለ ኩሎሙ ቅዱሳኒከ እለ ተወከሉ ብከ። ወእለ አትሐቱ እንከ አርእስቲሆሙ ቅድሜከ አልዕሎሙ በምሕረትከ ወአሰርግዎሙ በሠናያቲከ ይረሱ መንግሥተ ሰማያት በሥምረቱ ለአቡከ ዘሎቱ ስብሐት ወበሥምረቱ ለመንፈስ ቅዱስ ማኅየዊ ዘዕሩይ በአኮቴት ምስሌከ እስከ ለዓለመ ዓለም አሜን። ይዲ ስግዱ ለእግዚአብሔር በፍርሃት። ይሕ ቅድሜከ እግዚኦ ንሰግድ ወንሴብሐከ። ይካ ቡሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር። ሆሳዕና በአርያም። ዝንቱ ውእቱ ንጉሠ እስራኤል። ሆሳዕና በአርያም ለወልደ ዳዊት። ኦ እግዚአብሔር እግዚአ መናፍስት ወለኩሉ ዘሥጋ ዘኬድኮ ለሞት ወረገምኮ ለዲያብሎስ ሀባ እግዚኦ ሕይወተ ዘለዓለም ወአዕርፋ ለነፍሰ ክርስቲያን በመካን ዘአልቦ ጻማ ወአልቦ ሐዘን። ለእመ አበሰት እግዚኦ እመሂ በቃላ ወእመሂ በምግባራ ወእመሂ በኅሊናሃ ኅድግ ላቲ እስመ ኄር አንተ ወመፍቀሬ ሰብእ። ኦ እግዚኦ ሰንኮሪሶን። እስመ አልቦ ሰብእ ዘእንበለ ኃጢአት አንተ ባሕቲትከ ዘአልብከ ኃጢአት ወጽድቅ ስምዕከ እስከ ለዓለም ወሥርዓትከ እሙን ውእቱ እስመ አንተ ሕያው ዘታዓርፎሙ ለእለ ኖሙ አግብርቲከ። ኦ እግዚኦ ክርስቶስ አምላክነ ወለከ ናቀርብ ስብሐተ ወለአቡከ ኄር ሰማያዊ ወመንፈስ ቅዱስ ማሕየዊ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ወይበል እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ 41 ጊዜ ኪርያላይሶን 41 ጊዜ። ክርስቶስ አምላክነ በስእለታ ለትብስሕት እምከ አንብራ እግዚኦ ለነፍሰ ክርስቲያን ውስተ ሕፅነ አብርሃም ይስሐቅ ወያዕቆብ ወለነኒ ደምር ነፍሰነ ወተሣሃለነ በኩሉ ጊዜ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። አእና ጸሎተ ንስሐ ዐቢይ። እግዚእ እግዚኦ እግዚአብሔር አኀዜ ኩሉ ብዑተ ሥልጣን ወስም ቀዳማዊ ዘእንበለ ጥንት ወደኃራዊ ዘእንበለ ተፍጻሜት ዘትነብር ውስተ አርያም ወመንበረ ስብሐቲከ ዘኢይተረጎም ዘልብሰትከ አፍሃም ወመንጦላዕትከ እሳት ግሩም ዘፈታሕከ ኩሎ ማእሰረ ኃጣውኢነ በሕማሙ ለወልድከ ለአርዳኢሁ ዘይቤሎሙ በቃሉ ዘመንክር ጣዕሙ ለእለ ኀደግሙ ኃጢአት ይትኀደግ ሎሙ ወለእለ ኢኀደግሙ ኃጢአት ኢይትኀደግ ሎሙ። በእንተ ዝንቱ ንስእል ወናስተበቍዕ ወናንቀዐዱ ኀቤከ በእንተ ነፍሰ ክርስቲያን ኦ መሐሪ ወመፍቀሬ ሰብእ ወበእንተ ኩሎሙ አበዊነ ወአኃዊነ እለ ኖሙ ወፈለሱ እምዝንቱ ዓለም ኃላፊ ዘይበሊ ወይማስን ወበእንተ ካህናት እለ ይሴብሑከ በዜማ ጥዑም ከመ ቃለ አርጋኖን አንዛሪ ወተናጋሪ ወበእንተ ኩሎሙ ቅዱሳን ወዲያቆናት እለ ተልእኩ ወተቀንዩ ለከ ወአቅለሉ ክነፊሆሙ ከመ ንስር ሰራሪ ወበእንተ ኩሎሙ ሕዝብ እድ ወአንስት አእሩግ ወሕፃናት እለ ቆሙ ውስተ ቤተ ክርስቲያንከ ቅድስት ወምሥዋዕከ ኃጣውአ ዘያስተሰሪ። ኦ እግዚኦ ፍትሓ ወአግዕዛ እምኩሉ ኃጣውኢሃ ዘአሥገራ አሥጋሪ ወብትክ እምኔሃ ማእሰረ ዘአስተዳለወ አሳሪ ወአሰስል እምኔሃ መናስግተ ኦ ከሃሊ አሰስል ሕምዘ ዘከዐወ ቀታሊ ወኢትትሃከይ አቅልሎ ክበደ አበሳሃ ኦ ጸዋሪ። ኢትትሃከይ ተግባረ እደዊከ ኦ ፈጣሪ። ኢትኅሥሥ አበሳ አመትከ ኦ ገባሪ። ኦ እግዚኦ ትኩን ፍትሕተ ወግዕዝተ ነፍሰ ክርስቲያን በአፈ ዚአከ ኦ አብ ኄር ሰማያዊ ወበአፈ ወልድከ ኢየሱስ ክርስቶስ ቃል ቀዳማዊ በርደቱ ወበምጽአቱ ለወልድከ በጥምቀቱ ወበስብከቱ ለፍቁርከ በሕማሙ ወበስቅለቱ ለበኩርከ በትንሣኤሁ ወበዕርገቱ ለዋሕድከ ወበነቢሮቱ በየማንከ በጸአቱ ወበበአቱ ኀበ ህላዌከ እንዘ ኢይትበተክ እምትካት እምኔከ በዳግም ምጽአቱ ምስለ ኩሎሙ ኃይላተ ሰማይ በሥጋሁ ወበደሙ በቅድስት ቤተ ክርስቲያን እንተ ረሰያ ማኅደረ ስሙ ወአጥረያ በደሙ በቀራንዮ መካነ መስቀሉ ወበጎልጎታ መቃብሩ ወበኢየሩሳሌም ሀገሩ በደብረ ዘይት ማኅደሩ ወበደብረ ታቦር መካነ ምስጢሩ ወበደብረ ሲና ምስዋሩ ወኢየሩሳሌም እንተ ላዕሉ አእጋረ አንስርት በጺሖታ ኢይክሉ። ስረይ ላቲ እግዚኦ ኃጣውኢሃ ለነፍሰ ክርስቲያን ዘገብረት በአእምሮ አው በኢያእምሮ እመሂ በምግባራ አው በሐልዮ እመሂ በፈቃዳ አው በአገብሮ እመሂ በድካም አው በተኃይሎ እመሂ በክሡት አው በተሰውሮ። አምላክነ ትኩን ፍትሕተ ወግዕዝተ ነፍሰ ክርስቲያን እማእሰረ ኃጢአት በአፉሃ ለእግዝእትነ ማርያም መንፈሳዊት ሐዳስ ምእናም ወበእንተ ስእለታ ግሩም ወበአፈ ዚአየ አነ ገብርከ ኃጥእ ወድኩም። ወዓዲ በእንተ አዳም አበ ኩሉ ዓለም በእንተ ሴት ወሄኖስ እለ አሥመሩከ እምቅድም በእንተ ሄኖክ ወሴም ስረይ ላቲ ኃጢአታ ለአመትከ። ኦ ክርስቶስ ንጉሠ ዓለም በኩረ አብ ወበኩረ ድንግል አናሕሲ አበሳሃ ዘገብረት እስከ ዮም። በእንተ መልከ ጼዴቅ ወኢዮብ በእንተ አብርሃም ይስሐቅ ወያዕቆብ በእንተ ሙሴ ወአሮን በእንተ ዳዊት ወናታን በእንተ ኤልያስ ቀናኢ ወኤልሳዕ ትእዛዘ ሊቁ ሰማዒ ስረይ ላቲ ኃጢአታ ለአመትከ። ኦ ክርስቶስ በቋዒ በሥጋከ ወበደምከ ቁስለ ኃጢአታ አጥዒ። ሣህለከ ወምሕረተከ አርኢ። በእንተ ኢሳይያስ ዘተመጠወ ቁርባነ በእደ ሱራፊ ወዕዝራ ጸሐፊ በእንተ ኤርምያስ ዘሠናይ ራእዩ ወዘካርያስ ወልደ በራክዩ በእንተ ሕዝቅኤል ዘአንሥአ አዕጽምተ እምድኅረ የብሳ ወበእንተ ዕንባቆም ዘርእዮ ለወልድ ማእከለ ክልኤ እንስሳ ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ ወልደ አንበሳ ዘትሜግብ ሰብአ ወእንስሳ አናሕሲ ዘአመትከ ኃጢአተ ወአበሳ። በእንተ 15ቱ ነቢያት ላእካን ወ12ቱ ሐዋርያት ፍንዋን ወበእንተ ዮሐንስ መጥምቅ ጸያሔ ፍኖት ወእስጢፋኖስ ሊቀ ዲያቆናት ወቀዳሜ ሰማዕት ወበአፈ 72ቱ አርድእት ቅዱሳን ወበአፈ 500 ቢጽ ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ቅዱስ አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሕጽብ ርስሐታ በዝንቱ ማይ ዘስሙ ኖሎስ ተከዜ ማየ ዮርዳኖስ ወአንጽሓ እምኩሉ ደነስ ወርኩስ ወአድኅና እምኩሉ አበሳ ወሒስ። ወልድከ አመ ገጾ ይመይጥ ከመ ኢይትረከብ በኀሢሥ ወአሠርግዋ በመንፈስ ቅዱስ። በአፈ 318 ርቱዓነ ሃይማኖት ኤጲስቆጶሳት እለ ተጋብኡ በኒቅያ ወበአፈ ኃምሳ ምእት እለ በቁስጥንጥንያ ወበአፈ 200 እለ በኤፌሶን ወበእንተ ኩሎሙ ማኅበረ በኩር ቅዱሳን። ኦ ክርስቶስ ጸወን ዘትሰውቆሙ ለትንቱናን ወታነሥኦሙ ለምውታን ዘአንሣእኮ ለወልደ መበለት በሀገረ ናይን ከማሁ አንሥኣ ለነፍሰ ኩሎሙ ክርስቲያን በዕለተ ደይን። በአፈ ጴጥሮስ ሊቀ ሐዋርያት ወበአፈ ጴጥሮስ ሊቀ ጳጳሳት ወተፍጻሜተ ሰማዕት በአፈ ጎርጎርዮስ ወባስልዮስ በአፈ አትናቴዎስ ወቴዎፍሎስ በአፈ ቄርሎስ ወሳዊሮስ በአፈ ዮሐንስ ልሳነ ወርቅ ወዲዮስቆሮስ ቀናኢ ለጽድቅ ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ ሊቅ ዘትሰውቆ ለጥውቅ ወታነሥኦ ለውዱቅ ናስተበቁዐከ በጽሂቅ ከመ ታድኅኖ እምሲኦል ዕሙቅ። ወበእንተ ጊዮርጊስ ኮከበ ክብር ብሩህ ወመርቆሬዎስ ዘተአምሪሁ ብዙኅ በጸሎተ ቴዎድሮስ ዘአጉየየ ረሲዓነ ሥዕሉ ሶበ ይጸርሕ ወገላውዴዎስ ድንግል ወንጹሕ ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ መሲሕ እመኒ ኃጢአታ ብዙኅ ከመ ለይ ዘያቅየሐይሕ አጻዕድዋ ከመ በረድ ወከመ ጸምር ንጹሕ ወአሠርግዋ በልብሰ መርዓ ብሩህ። በእንተ ሚናስ ዘሰማይ ሐራ ወፊቅጦር ወልደ ማርታ ለጥበብ ማኅደራ ስረይ ላቲ ኃጢአታ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ ለድንግል በኵራ አድኅና እምዘ ሲኦል ወእምዲያብሎስ መከራ በእንተ ቂርቆስ ሰማዕት ለመንግሥተ ሰማይ በደሙ ዘተሣየጣ ወእሙ ኢየሉጣ ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ አልፋ ወቤጣ አናሕሲ አበሳሃ በእንተ ስምከ የውጣ። በእንተ መርምህናም ጽኑዕ ወአንቂጦስ ጥቡዕ ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ መፍቀሬ ሰብእ አናሕሲ አበሳሃ በእንተ ስምከ ኅቡእ። በአፈ አባ እንጦንስ ወአባ መቃርስ በእንተ መክሲሞስ ወዱማቴዎስ በአፈ አባ ሲኖዳ ወአባ ብስንዳ ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ ለድንግል ወልዳ አመ ዕለተ ደይን ወፍዳ ወአመ ይትነበብ መጽሐፈ ዕዳ አድኅና ለሲኦል እሞገዳ ወኢታርእያ ለነበልባል ነዳ። በአፈ አባ ብሶይ ወአባ አሞይ ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ አዶናይ ንጉሠ ምድር ወሰማይ ንጉሠ ባሕር ወቀላይ አድኅና እምኵሉ አበሳ ወጌጋይ። በአፈ ዮሐንስ ከማ ወአባ በርሱማ ወበአፈ አባ ገሪማ ወበአፈ አባ ሰላማ ስረይ ኃጢአታ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ ንጉሠ ራማ አድኅና እምዘ ሲኦል ጻማ። በአፈ አባ አረጋዊ ካህን ወአባ ጰንጠሌዎን ወበአፈ ኵሎሙ ቅዱሳን ስረይ ላቲ ኃጢአታ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ ዘትፈትሖሙ ለሙቁሓን ፍትሓ ወአግዕዛ ለነፍሰ ኵሎሙ ክርስቲያን እምኵሉ ሐዘን ወአንብራ ኀበ ተጋብኡ ቅዱሳን። በእንተ ሚካኤል ቃለ አብ ሰማዒ ወገብርኤል መዋኢ ወሩፋኤል እሳት በላዒ ወዑራኤል ማኅፈድ ጽኑዕ ቅድመ ገጸ ጸላኢ ስረይ ላቲ ኃጢአታ ለነፍሰ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ ጸሎተ ኵሉ ሰማዒ ለምውታን መንሥኢ ዘትጸብኦ ለጸባኢ ወትገፍዖ ለገፋዒ ኢትመጥዋ ለነፍሰ ክርስቲያን ለዲያብሎስ ቀናኢ ርድኦ ረዳኢ በመለኮትከ መዋኢ ወአድኅኖ እምእሳት በላዒ። በእንተ ሱራፌል ወኪሩቤል እለ ብዙኃት አዕይንቲሆሙ አርባዕቱ እንስሳ ሰብአ ቤት ጸዋርያነ መንበር ወሰረገላ ዘእሳት በእንተ 24 ካህናተ ሰማይ እለ ንቡራን ዲበ መናብርት ወእለ የዐውዱ መንበረ ጸባኦት በስብሐት ወበጸሎት ስረይ ላቲ ኃጢአተ ለነፍሰ ኵሎሙ ክርስቲያን። ኦ ክርስቶስ አምላከ ምሕረት ስረይ ሎቱ ዘገብረ ኵሎ ምግባረ ኃጢአት በእንተ ኵሎሙ ትጉሃን መላእክት ወመዋእያን ሰማዕት በአፈ ኵሎሙ ጳጳሳት ርቱዓነ ሃይማኖት በአፈ ኅሩያን ወክቡራን ካህናት በአፈ ደናግል ንጹሓን ወመስተዐግሣን ወኵሎሙ ማኅበረ በኵር ፍሡሓን ስረይ ላቲ ለነፍሰ ክርስቲያን አመ ዕለተ ፍዳ ወደይን ወአንብራ በየማን ምስለ አባግዒከ ቡሩካን። በአፈ አባ ኖብ ሰማዕት ዕውቅ ወበጸሎተ ሠለስቱ ደቂቅ ወበጸሎተ ኵሎሙ እድ ወአንስት ማኅበረ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ሠለስቱ አስማት እለ ዘከርነ ስሞሙ ወእለ ኢዘከርነ አስማቲሆሙ አንተ ዘክሮሙ እግዚኦ። እወ እግዚኦ ፍትሖ ወአግዕዞ አንጽሖ ወአሠንዮ ወአማእርዮ እምኵሉ አበሳ ወመርገም። እመሂ በሐሰት መሐለት አው በቁመት ደፈረት እመሂ በቃል አበሰት ወእመሂ በምግባር ረኵሰት እመሂ በኅቡእ ኀሠሠት ወእመሂ በክሡት ተደነሰት ስረይ ላቲ ወአናሕሲ ኵሎ አበሳሃ ወኃጣውኢሃ ለነፍሰ ክርስቲያን። እስመ አልቦ ሰብእ ዘእንበለ ኃጢአት አንተ ባሕቲትከ ዘልዑል እምሰማያት ወንጹሕ እምኃጢአት። ወለከ ይደሉ ክብር ወስብሐት ወአኰቴት ወስግደት እስከ ነፍስ ደኃሪት ወላዕሌነ ይኩን ሣህል ወምሕረት ኦ ሥሉስ ቅዱስ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን።